Hello, good evening. Welcome back to my channel, Kabita Music World, KMW. বন্ধুরা, এই ইংরেজি শুভ নববর্ষের সবাইকে স্বাগত জানাচ্ছি। আজ এই নতুন বছরে প্রথম কিন্তু আমি আপনাদের সম্মুখে হাজির। আমি কবিতা সিনহা, কাছাড় জেলা, শিলচর। বন্ধুরা, শুরুতে একটা সুন্দর মেসেজ দেব আপনাদেরকে। এই যে 2025, আমাদের কিন্তু ইউটিউব, ফেসবুক আর ইনস্টাগ্রাম যারা করেন, ওদের সুখবর আসতে চলেছে। যারা এই বিভিন্ন কন্টেন্ট ক্রিয়েটার রয়েছে, তার মধ্যে যারা নিউজ লাইনে জড়িত, যে কোনো সোশ্যাল মিডিয়ায় হোক বা ইনস্টাগ্রামের মাধ্যমে বা ইউটিউবের মাধ্যমে যারা সংবাদ প্রচার করেন, তাদের জন্য কিন্তু সুখবর আসতে চলেছে। হিমন্ত বিশ্ব শর্মা একটা ইনসেন্টিভ দেবে বলে শোনা গিয়েছে নিউজ থেকে। তাহলে চলুন, আজ আমি কিন্তু নিয়ে এসেছি আমাদের কৃষ্টি সংস্কৃতির একটা পর্ব। আর হ্যাঁ বন্ধুরা, আমি আমার এই চ্যানেলে সবসময় আমি প্রেজেন্ট করে থাকি, আপনারা অনেকেই জানেন বা অনেকেই অবগত। কারণ আমি আমার কৃষ্টি সংস্কৃতি আর বিভিন্ন আমার নিউজ শেয়ার করে থাকি, তাই হয়তো আমার কি বলবো বন্ধুরা, যাই হোক, পরবর্তীকালে তা দেখা যাবে। আর আপনাদের খবরটা জানিয়ে রাখলাম, সবাই যারা যারা নিউজ লাইনে জড়িত রয়েছেন বা যারা সামাজিক প্রচার করছেন, ওদের কিন্তু সুখবর আসতে চলেছে। হয়তো বাকি কন্টেন্ট ক্রিয়েটার রয়েছে, অনেকে রান্না চ্যানেল বা অনেকে আরও রয়েছে আমাদের ট্রাভেলিং, হয়তো এগুলো হতে পারে, সেটা আমি কিন্তু ক্লিয়ার বলতে পারছি না বন্ধুরা। তাই কমেন্টে বলবেন না যে কোন কোন চ্যানেলে হবে কি না, কারণ ইদানিং আমার অনেক হাতের সময় কম, সেই জন্য দুঃখিত বন্ধুরা। যা আমি শুনেছি সেটাই বলেছি। এই হ্যাপি নিউ ইয়ারের শুভ সংবাদ দিয়ে দিলাম। আর আজ আমি নিয়ে এসেছি আমাদের কৃষ্টি সংস্কৃতি, এটাও আমার নিউজ রিপোর্টে পড়ে। সেজন্য আমি কিন্তু আমার কৃষ্টি, কালচার, সংস্কৃতিগুলো সবসময় তুলে ধরার চেষ্টা করি, সবার সম্মুখে আমি প্রেজেন্ট করে থাকি। আজ কিন্তু আমাদের কৃষ্টি সংস্কৃতি যেহেতু, তাই আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষায় আমার ভিডিওটি প্রেজেন্ট করছি। শুরুতে একটা লাইক করবেন আর হাবি গিরি গিথানিরে মাতুরি, ভিডিওগ লাইক করিক, কমেন্ট করিক বারো সাবস্ক্রাইব করিয়া মোর লগে থাইক। মুঙেদে আমার সমাজর বিভিন্ন নিউজ হারপা পারতাঙাই। আজি আমার রাজালকেইর আপকপা, আমি আপকপা কিয়া করিয়ার হাব্বি হারপা পারতাঙাই, দেহে পারতাঙাই, যেতা আমার, বিশেষ করে আমার শৌ শুমারা যেতা অন্য দেশে আসি, এতা যেমন ঘরে বইয়া হারপা পারা। ধন্যবাদ। দাও গিরি গিথানি, যেবাকা অ্যাডভার্টাইজ দিতে, অ্যাডভার্টাইজ স্কিপ না করানির হেইচা থৌরি, কিয়া বুল্লে চ্যানেলগ মনিটাইজ চ্যানেলগ, অ্যাডভার্টাইজ স্কিপ করলে চ্যানেলগ ডাউন অর। হাব্বি সমাজর মোর গুরুজন বর্গ বা গুরুজনর প্রতি মোর বানার বেয়াপা, দাদা খুড়া গাছি বা মোর ইতাও ইমা জিগাছি, হাব্বিরে মোর আহান হেইচাহান, যেগই যেগই ভিডিও চেইতারা শেয়ার করিক, লগে চ্যানেলগরে সাবস্ক্রাইব করিয়া মোর লগে থাইক। আবার অ্যাডভার্টাইজ উতা না কাটিয়া লাস্ট পর্যন্ত চা দেনার হেইচা থৌরি। ধন্যবাদ। গজেদে শেষ হবে না, সমাজে জিজ্ঞা আমি। তুমি তে পে। পিঠে না বলবে না, গজেদে শেষ হবে। আয়, আও, মুহানা হ আজি বুলতে, মুহানা তো বাইলে আছে। নাও। দে, দে, দে। আজি আমার শিলচর কাছাড় জিলার রাজালকেই হিঙ্গারি গাং, যেহানরে আমি পিঠিন হিঙ্গারি বুলিয়া চিনিয়ার। আজি রাজালকেই আমার আপকপা, এপেই আজি হাবি আমার বেয়াপা, বেইবুনি হাবি আহে দেসি। মোর জালমাল, মোর বনক রবিতা। তেই সিঙ্গুল পরিচয় আহান দিং, তেই সিঙ্গারগ। তে এলা দিলে দূরেইত্ত মানু আকর্ষণ অইয়া আইতারাগ। হান্তে আজিকার মোর কাকির বালতি অমৃত লবি। আর কি। আমার দাপার নিঙলপি, আ নাকরলা। আপকপার দিনে যেতা আমার বিয়া দেসি বংশর নিঙলপি এতারেই ও দিনকার দিনে আমারতা ডাহানি হব। এতা আমার পরবর্তী কালর নিঙলপি। হবাই, ও লাজ পেইতারা হে। ওই লাজ পেইতারা। এবারও মুখাগি মেমে করিয়া তুলতারা। হ্যাঁ? লাজ পেইতারা। হ্যাঁ। ও আন সচ্ছা অসার নেই অরতা না। ও কুংগ? কুংগ? তোর জিলো। এহান বারো নাও মাতলো সে না। উহানে পাউরি। হাই দে। এরে আমার আর জালক, তেই রাস নরে তানে সিয়া। হাবি আচিনা না থই, মোর জালক, জেঠি জালকগ। দিদি, নাঙহান অনুপমা, দিদির হবাও ইয়াহান দিং। এবাকাতে মোর চ্যানেলগ নিউজেদে পরিবর্তন অনা যারগা, হান্তে দিদির ইয় মি অ্যাডভার্টাইজ কিতা তুলিয়া ধরে দেউরিগ। দতা, খানি ধরে দে, তার মি খানি। কুপাঙা লইলে, ওহান লইলে দে, তোর আমি। আমার সমাজর গিরি গিথানিরাং মোর একান্ত হেইচাহান, এ ভিডিও যেবাকা পেইতারাই, ওবাকা সাবস্ক্রাইব করিও, নোটিফিকেশন অন করিও। পরবর্তী আমার সমাজর য়ামপারা নিউজ পানা যিতাইগা। 2025-এ আমারতা য়ামপারা হবা হবা খবর আহিতই গিরি গিথানি। বিশেষ করে আমার হিমন্ত বিশ্ব শর্মায় লাগু করলো, যেতা ইউটিউব, ফেসবুক, ইন্সটাগ্রাম যেতাই করতারা, এতারে যেতা মানে নিউজর সাইডে আছি, বা যেতাই আমার সমাজর ইও কালচার তুলিয়া ধরতারা, এরে এসারে বিভিন্ন আমার চ্যানেল আছে বা কন্টেন্ট ক্রিয়েটার, এসারে তুলিয়া ধরতারা, এতা তানোরে ইনসেন্টিভ আহান দেনার কা বুলিয়া এহান তা চিন্তা করেছে, বারো উহান অইতই হাত। বারো তার লগে আজি আমার এপেই এরে দেখা দে, এহান আমার যেহানরে আমি আপকপা বুলিয়ার, আপকপাহান আমারতা বছরে জায়গাটা নোয়া ধান পেয়ার, এপেই আমার নোয়া চৌল চানোর সিদ্ধা যেহান মাততারা, ওহান ভগবান দিতারা। তে চানোর সিদ্ধা মানে নোয়া চৌল যেহান আমারতা খানা অর। তে আজি আমার এপে আমার সমগ্র আমার যত দাপাহান যেপে যেপে আমার রাজালকেই আছি, হাবি আজি একতা অইয়া আমার দাপাহান এক অইয়া। আছে না অনেক সময় দল, এক দল দুই দল অইতারা, কিন্তু আমারতা দল নেই, আস্তা দাপাহান এক অইয়া। আজি আমার আপকপাহান নিরামিষ দিয়া। আমার আপকপাগি করেছে তা মহাদেব বাবা, ওহানলো আমি হাবি মহাদেব বাবারে আমি তে এমনে ইয়ে করি। থইতা। হাইজে। হান্তে ওহানর কা আমি নিরামিষ। বিশেষ করে দিদি আগো খানি করাই মি পরিচয়। মুনি তারা, মোরাঙ বালা। দিদি, নাঙহান অনুপমা, মি দিদির আমার মণিপুরি ফিজেত যেতা মি অ্যাডভার্টাইজ করে দেউরি। অনুপমা স্টোর্স বুলিয়া, কালিঞ্জর জোড়া বটগাছ, নিয়ার বাইপাস, চেংকুড়ি রোড, দিদি, মোর জালক জেঠি। হান্তে যেগই যেগই, যেমন আমার ফিজেতর যেগো কালেকশন মনেইলে, দিদিলো কন্ট্যাক্ট করিক, কন্ট্যাক্ট নাম্বার মি সব সময় থাম্বনেইলে দেউরি। কন্ট্যাক্ট নাম্বারগ মোরগ এবাকা মাতিং, 9707201299, 9707201299। এগত তুমি কন্ট্যাক্ট করলো বা পারতারাই। মুঙেদে আমারতা য়ামপারা বিয়া শাদি আছে। দিদি নোয়া ফুতি লাম আছে, মি রিসেন্ট ভিডিও আগলো, কিতা, আমি ওতা তুলিয়া ধরতাম। লগে আজি বাকি আমার, আহি, আমার আপকপা কিয়া করিয়ার, ওহানর ইয়ারিখানি আবকে দে পারতে গো। আপকপাতে নিঙল হারৌপা নাই। এরে চা দে, আবক খানি মাত কে মারা, মানে, আবকর ইয়ারি দিতে জবর ঠিক, কে মারা, মানে, খানি মাত। আবক হারপাই দিয়ার, ইয়াম পারা আবকর জ্ঞান মি জবর এহান বাপান। নোয়া বছরর ফসলর নিঙল হারৌহান, নিঙল দাইহা, খুতল দিয়া, খবেয়া, আবি, পলেং, ইয়ো দিয়া, দিয়া পেঠে দিয়া। লগে এহানাত আজি মাটি কি থানকর এপে দে তিনহান সিদ্ধা দেখা দে। এরে পে যেমন আহান, ইয়া, আপকপা গিরক আহান মাটি সিদ্ধা রাখা, আহান বারো জয় দে, কিতা জয় দে। বুলিয়াম, ওহান জয় দে। পাহুলু, কাটি নেই। হান্তে যেতা আমার বংশত যে নিঙল বিয়া দিয়া অন্য যেমন বংশত গিয়া, যেতাই সৌসুমারা নাপেইতারা, ওতাই, ওতা তানুরা দে করেন। মোর কথা মি তুই কিতা নেই। ওতাই, মানে, যেতাই সৌসুমারা নাপেইতারা, ওতাই ইয়ো করলে, মানে, মানসেহান করলে, আপকপা গিরকরাঙ আয়া হমা দিলে ও বংশত নিশ্চয় সৌ অইতই, আমার আপকপা গিরকরে হারৌ করে পারলে এ বংশর নিঙল অন্য বংশে গিয়া সৌসুমারা অইতই। এহান একদম বিশ্বাস অয়ার ইহান গিরিগিথানি। উচারে হয়তো কোনো ওতা ও থাইলে করিয়াছি, ফল পেইতারা। লগে আরাকু আহান মি মাতানি মনাউরি। বিশেষ করে এতা আমি কাম এতা করিয়ারতা, দৌর পর্ব কিতা করিয়ারতা, সমাজর এতা আমারতা তুলিয়া ধরানি থক। কিয়া বুল্লে কুম্পেই কুম্পেই আমার যে সমাজরতা হবা হবা শিক্ষিত, এডুকেটেড মহল যেতা আমার বিভিন্ন ইয়ত গেছিগা, বিভিন্ন দেশ বিদেশে আছি, ওতাই আমার সমাজ সম্পর্কে হারনাপাছি, না দেখলে হান্তে হারনাপেইতারা। ওতা তা বুলে বিশেষ করে মি মোর সারা সমাজর যত, মানে, কৃষ্টি, সংস্কৃতি, কালচার, সাহিত্য রাসা, সাহিত্য আসর, এতা কিতা হাব্বি তুলিয়া ধরুরিগা। হান্তে আজি এহান তুলিয়া ধরানি অর্থহান আছে তাই এহান আমার সমাজে এক নম্বর ইয়হান, মানে, উৎসবহান, যেহান আমি নোয়া বছরের ওরে কাকিয়ে খানিয়াগে মাতিয়াগেলিগা, নোয়া বছরর ফসল, সবজি, ধান, চৌল, ওতালো আমারতা প্রভুরে, আমার আপকপা মানে আপকপা আদিগো আর কি, আমার বংশর আদিগো, আদিগো, তারে আমি এর নোয়া বছরে, নিউ ইয়ারহান হমিলতা হে গিরিগিথানি, নোয়া বছরে বারো এমারি হাব্বিরকা হবা অইতই, 2025 এমনও অছে আর কি, যেমন 2019, 20 করোনা লগে লাঙ্গা, 21, 22, 24তে আরাকৌ যন্ত্রণা লগে লাঙ্গা। কিন্তু 25তে গিরিগিথানি হাব্বিরকা হবা, একদম হবা অইতই বুলিয়া আশা থউরি, বারো হবাই অইতই। হান্তে গিরিগিথানি বাদে আমার পর্বগত যিঙগা, যে মিও মোর আহাসুখানি কাৎকরিং পবরা। এখন মিখানি আলাদা, স্টাইল আলাদা। আমার হচ্ছে কো পেউবা। কো পেউবা আছে। এবার দে, এবার দে, এবার দে। ফটোহান তুলে দিন। ফটোহান, সেবানা। ফটোহান তুলে দিন। দেখি মা। দেখ। ওই। তাই না গো? এসে না? না, উত্তর না। দাও। দাও না। এসে। তোমার নাম্বার তো। তোমার নান্না বাগিস। এটা মানতে লেগেছে। লক্ষ্মী বেটা, লক্ষ্মী বেটা, লক্ষ্মী বেটা। এরে দীঘল গই আহ মাই তার ওটা, আমারতা মুতা হাত পানি লাগে। আমি নিজে না করে দিলাম। পা হমানি। নিয়ম ভাঙো ঠক। দে, দে, দিগো। না, উঠিল, উঠিল। উঠিল তে, উঠিল তে। আমার মুনির হমাদেনা স্টাইলহান দিগো। এই, দেখা, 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 দেখা। কাকা বাহা, কই একদম হমাছে না? কিতা? দিনা তুলিয়া হরতা। যেটা তাকে তো ধ্যান করে লম। ও, হুয়া মা না তাই তারা তা। দিদি হমাইলো না। এই, কতি হবা সবনি সাথে। জোনালিয়া জিঙে ঢল ঢল করি আইরিতা। বা, পুপু, খানি তোর পুপু অকমা। তুমি তো বাঁকা হবি, হ্যাঁ। পাহানা খুঁজে নিয়ে মোরে। এটা নালো থাকবে ক্যামেরা। মোটা না দেখে ও, ইয়ো বেগো, মোটা সাক্ষী। পুরা বুড়া ও করে। মোর বেগো। আর কাকি পর্বহান আরম্ভ অইছে। কিতা করবো কাকি, সেমটাইতে, সেমটাইতে। তুলো রে কাকি রে। সেমটাইতে, সেমটাইতে। আতাই তো। এই, ওর লাগাই দিলে না, লাগাই দিলে না। লাগাই তো। কি হতে? পেলিও। মাধব বাবা, রানী। নিকাল করে ফোন করলো না। না, না, বিয়ে রে, পেট তো গিয়া, ও মাই, বড়াই তো, পানি আয়া গরো। গরো। আয়। কাকে রে, ইয়াম তুলি দি। তুলো, বানা পেগি, আনতে তুলি। খাও, তুলো, না। নেগো, এই নেগো। না, ওই গরম পানি আগো, মারে খান। সিদ্ধার্থ যাও, রিয়া হইলা, তিন দিন তার নাকিতা। ঔরে তানুরেতো, ঔরে পিঠে দে, সুদে বিগা হিয়া তারা। ঔরে বন্দি দিয়া হইছে। আহো, আহো, হমে যা, ঔরে গো মাদে। কাকি, কাকি, কাকি। না, মনে হয় তো, না লাগে, না লাগে, চারা। কাকি, কাকি, কাকি। কলা কি গিয়েছে হে? এরে গিয়েছে কলা। কইতে। তো সাথে রে, কাকি বাটি নিবা। আমার বুড়া গাই। পিঠে আছে, পিঠে আছে, তুলি। বাহ, সুপ্রিয়া, হমাদক, দীঘল অয়া হমাদক। হমাদক, হমাদক। দীঘল অয়া হমাদক, গম নেই। হুনেরগো। হুনেরগো। বাবা কলা গান লাগে আর। কি বেগুনি আনার ফটো তুলানি ধেসি না দাঙে। ও সাথে বাগে চলে তুললে ইচ্ছা বানাই। এ মাটি খবা জানা ঔহান। নাওর। নাওর। বাকা কিন আঠারো রে আর ইনা দিলা। নুয়া মানে, নুয়া তা, একে জানা না। না। শোনা, কি রে ও? এগুলো লইয়া পড়ে গেল, না? এই দেখো, না। ও দেখো। কি বলে গো? আইলা তা। মুরগি রাইতা আইলা। ও, আইলা। ও, তোমার বউ চিনি কো গাইলি। বালি। হাই। নাতি নিয়ে হুদ্দালা থামনি দিয়ার গো। দে, নাতি। নাতি। ফটো আমরা নিয়ে যাই। ওই, নাতি নিয়ে। পাও, হাই। ওই, ওই। তুই ঘর বেটা। বারো জয়। বারো জয় জয় জয়, বারো জয় জয়, হান দা জয় জয়। জয়। পারে দিচ্ছ গো। পারলো, পারলো, পারলো। বারো জয় জয়। বারো জয়, বারো জয় জয়। জয়। গিরি গিথানি, আজি এরে আমার, মোর খুরনহরিয়গো, তেই আজি লুক বেলতা। আনতে লুক বেলতারা ঔরে কি বুলতারাগো? নুকাল, নুকাল পিও। ও ভাই, কিতা বার ও ভাই ও। আনতে মে উরু হানি মে খানি মাতই বতা হে উরু তা কুংহান। আজিকার এরে আমার লুক বেলাছে গিথানকগো এগো কাকি, মোর খুরনহর এগো কাকি, নাং কি নাং লক্ষ্মী সেনা। আনতে হারপেক আমি কাকিরাং যে এপেই আমারতা পাঁচহান লুক দেনা আছে, লগে আমার আপকপা গিরকরাং আহান দেসি, টোটাল ছয়হান। আনতে এতা কাকিয়ে কোনতা কি কারণে আমারতা দেনা আছে, এহান কাকিয়ে আমারে বুঝা দিতেই, ও দে দেহানে। এরে হাবির বুকর, হম্বুকর এহান কারহান? গিরকরহান। এহান আপকপা গিরকরহান। গিরক, ঔরে, ঔ বুকরহান গিরকরহান। ঔহান গিথানকরহান। কোন গিথানক? মাটি গিথানক। মাটি গিথানক। বারো এবার আরে হয়। এগো, ঔরে সেনামাহি গিরক। এগো দে, ও দে, সেনামাহি গিরক, এগো আমারতা হাবিরতাও গরে থারগো। গরর দক্ষিণ এগোই যারা ঔরে সন্তান পিছেদে থারগো। গিরক, গিথানক, সেনামাহি গিরক। এতাই যারা সন্তান শৌ শুমারা বিপদ আপদ না দিয়া এই যে থদেরগো। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তারে বছরে আজি তারে ভক্তি গো করিয়া তা। আউরে সেনামাহি গিরক, আপকপা গিরকে তা আমারে কিহান চাল করে দের তা? কি মাতে? আপকপা গিরকে আমারে বংশত যেতা যেমন ওর যারা সন্তান নেইলো তাদের। ওরে অন্য আমার নুয়ারা পানি হইলো তা, ভক্তিয়ে মুক্তি। ভক্তিয়ে মুক্তি। তারে ভক্তি করলে মুক্তি পানায়া করে। ওবে তো তে, ওরে সেনামাহি গিরকরও, ওরে ভক্তি করানি লাগে। আগেকার দিনে সেনামাহি গিরকর কত দুষাদুষি লাগলা আর কি। যেমন আমার ঘরর দক্ষিণ সাইডেও আমার তা সবসময় সেং করিয়া থনা লাগের। এগত কোনো মাংসেং আহান অইলে সেনামাহি গিরকে ধরিয়া বিভিন্ন স্কিনর প্রবলেম অইলে পেয়া সেনামাহি গিরকরে লালইলু বুলিয়া তার বুকাহান। বুকাহান মানে মে সিদ্ধার দেখি দিলা করি এসারে আগেকার দিনে মাহি মন্ত্রই কাম করলো, এবার দিনে কিন্তু মাহি মন্ত্রই কাম না করেন। হান্তে মে ভক্তিয়া মুক্তি আলো আমি চলেসি হান এবার। দেখা দে বাকি হানি। বাকি কি না আও? মানসী নাই। অ, এটা মানসী তা মানে কাট করে মে এটা। বারো মানসী, ও মানসী বারো। হাবিও তো ওরাং বড়া, কাট করা তা নেই, এটা হাবি। বড়া। অ, বড়া তো দেই। মানসী, ও মানসী, আনানি মানসী। দে, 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 আমার। আরো বাগিক বাগিক বুলতে আইলাই হবাস। আয়াও না চিনলাং। হাতা পাতা এত কুপি। হাই, ও না, পছন্দ। মন্দির আন মালক না। মেপিগো। মেপিগো বা। হাইদে মাতাঙাই। বাবা, ডাক্তার মারিয়া গেলগা, এখন কেউ না মারি। তোর তো বানি মোনা তো। চেক কর দাড়াও কি সারে করে। মানুর বুকাং হান্তে। হ্যাঁ, ঘরর কোন বান্দারা খানার হান পারা। হাবি তোই মিরা আছে নি ডাঙর অসে বা। মিরা খানি আলাদা অন্য হাবি তোই। তোমার আগে না তুল যাচ্ছি তো। আমার রাজালোকের আপকপা, বেয়াপা হাবি, কামে বা কামে মগ্ন হিতা। মোরে সব সময় তানু এক্সেপ্ট করতারা আর কি। মিতা সব সময় কে মারার পিঠিত থাউরি হান্তে। তানুরে তুলিয়া ধরে দৌড়িয়া বালা বুলতারা। আরে আমার কে তো এই কাকি। হ্যাঁ, কাকি কিসি চিলহান থুম ওইয়া দাত দিরি গো। আমার কালি কালি গো, মেপিগো। বেলতৈগো, লুকখান বেলতৈগো কাকি। লাস্টে দে মোরে হিকা দিছে। না উনিরি বুড়াইতেইগা পেয়া মোরে। না, না, বয়স না। শান্ত কম শুনো। পরে মোরাং সিল করিস, মেপাহান। মোরাং সিল করতই বুললো। ইহান মেপাহান। আমার রাজালোকে দাপার আপকপা কাম চলেছে, বউ এতা, এতা হাবি মোর মারেঙর বউ, মানে নিজা লগ। এতানু মোরে কামে নাও বিসারতারা। জবর হবা চুরি। খানি খানি করে আমি তুলে আসতে কালি দৌড় তাই কি তাই কে কামে। আঠু গাড়া দিয়া গো করলো, কতি কামে চাতা। মেজিন গো নাই গো। আঠু গাড়া দিয়া গো করলো। এরে কইনা ওদের থেকে তাহলে বছর বছরে তিলইয়া চলানি লাগে দে। ও, কালিতে দেখলে গো নাই, কিসারে কাম জোরদার করলাম হা। আর বছর তো নাঙনি চেষ্টা করিস। হয়, আর বছর তো নাঙনি চেষ্টা করিস। এগো বান্ডারগো বহাসিল হা। এগো এহান ভাত পানি লাগে না। আপা, আমার কাকি আসি আহেসি। হারো হারো ওইয়া নুয়া, আনন্দ। বছর হানি ওইসে গা হানে আনন্দ। কইতে মিরাতে না আসি। হ্যাঁ? টোটো তারা ওরা কি না। তারা, হ্যাঁ? আমার আপকপা প্রসাদ দিল।